Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena ra kara waktu sa. Au kamana e, mai kaim ara uma nahu? Mai silaturahmi ni. Wa'ura nggahi ba nahu Yuni e, nggomi pasti mai raka mu nahu, ngge'e pa ntaumu susa ari e. Wara si masalah re, ngoapu babam ke ni ari, au si masalam re, loak ra kanggori ba nahu. Terima kasih baba e, mada ke kasusa ku nconggo ku barang online la dia na wati pu cola ku. O ndede, au ne'em nono? Wara rame-rame? Wara ni. Kone ede tahom pa. Ngena samporo, nahu ma lao weha wa'u. Bahagia jar ita e. Lembo ade Yuni e, ma iu jar ake ni. Nahu di ma tau na mina siwe Aji Kadole. Tararara, lembo ade ari e. Lembo ade ita re. Wajo nono ra, ake mpa ma wara. Nahu ma lao weha wa'u tisu e samporo. Iyo, iyo ra. Lembo ade sa'e wa'ura repo re. Yuni e. Sabune butumu piti? 500 ta. 500? Iyo ta. Taho roro? Taho ra sa'e kone sandede. Nuntu si Yuni ari e, nahu na'e nawaku di nggomi re, au ou ba nahu nggomi ke, wati kone kade'e kaimu derim si. Ne'e ba nahu ke, ou deka ba nahu re kade'ep si. Aina raka ba susa ndake re, ou kai baba ma roro. Cou si ma da na'e nawa edan kandake nggomi rawi ke. Nuntu si pala ba cinta sendiri pa nahu di nggomi re. Ma'alum mada doho siwe na'e jual mahal mu. Ndede. Ando ja wara nahu ma kau ma jual mura. Au tanggiri ke ntanda nahu Yuni e. Na wara sa ei mada ku iu ku re. Doho wa'u nggomi Yuni e. Hei, na kacei ku nahu ke siwe ma sampula ambina, ne'e kain nono kani mina siwe Aji Kadole, ncara dou na Mas Kalose. Wa'ura bade ba nahu aka nggomi re, nggomi ne'e balas dendam ba tolak ba nahu cintamu. Rawi ndaim di iu ba ndaim Aba Klose, ede kanta kai sampu aka ni, ede si di iumu. Aba Klose, Aba Klose, mada ma lao wa'u. Terima kasih sumbangan. Mata di ta ele.